Ukhamataw aka willkta alwana Identidades khitipxtansa wakichäwipi kutt'anitaski Bolivia TV uñtaniri munata marka markachirinaka. Aka alwanxa mä jilatawa wakichäwisaru purt'aniraki, jupana sutipaxa Beltrán Chino Carari, jupaxa ingeniero agrónomo ukhama yatxatatarakiwa, kunatix jupaxa pasir urunakanxa Altupata, Ceja, aka Plaza de Che Guevara sasin uñt'atakixa, ukawjanwa jiwaki yänakampi k'achachawayatayna, ukhamata jiwaki uñjasiñapataki, uka tuqitwa arxayt'awaystani aka alwana, kuna amtampis jupax ukhama lurawayatayna, kuna amtanakas utjaski, kawkhatas jupaxa, uka tuqsa uñt'arakiñäni, ukhamax jupampi arunt'asiñäni. Jilata Beltrán, walikpuni wakichäwir purt'antaxa, aruntasiñäni uñtanirinakampi. Aski uruki, aski urukipan jilata Edwin. Jallayt'awaysmawa aka Bolivia TV Identidades uka programa jumaxa nayraqataru p'iqinchaskta, ukhamaraki taqpacha jilatas kullakas aka canal Identidades, aka Bolivia TV uka uñt'asipxaraki, ¿no? Jallallakipxaray jilata Beltrán, walikpuni aka alwana wakichäwir purt'antaxa. Jilata, janira aruskipäwi qalltkasina, jumaxa kawkhatatasa, khititasa, uka tuqi markachirinakaru sañäni, ukhamata jumar uñt'apxañanakapataki. Nayasti kaysa provincia Larecaja uksata purt'anta, quinta sección Combaya, Ya. comunidad Cosimani uksata. Profesionajasti ingeniero agrónomo ukhama. Kaysa yatiqaña utana nayasti estudiawayta aka UMSA tuqina, jilata Edwin. Jallallakipxaray jilata Beltrán, walikpuni purt'aniwayta, ukhamaxa Cosimani, provincia Larecaja markarusa arunt'añäni, ukawjara jakasiri ayllunakarusa arunt'arakiñäni, Villiraya, Iras Combaya, Ticablaya, Cochipata tuqir uñtasiripksta, jumanakax tuqitpacha arunt'atapxaraktawa. Jichhakucha, jilata Beltrán, kuna amtampisa aka k'achachäwi lurawaytaxa aka Ceja, Plaza Che Guevara tuqinxa. Ay, como que pienste aka Ceja Altupata markani, pä phaxsinakawa irnaqawaytan aka Altupata markan. Uka plaza tuqinsti lurt'awayraktanwa kunatixa símbolo de El Alto satsa sutincht'ata, Huayna Potosí y el fuente de agua, fuente de agua, uka sutincht'ata. Uka proyectosti lurt'awayraktanwa kunaymani apthapt'atanakampi. Sañäni castellano arutxa reciclados, sasa, ¿no? Phukhunaka, lawanaka, vidrios, laylunanaka, plástico, sañäni, ukanaka. Ay, ukhamanakampiw uka k'achachäwinakax lurt'ata, ¿no? Qawqha phaxsinakas lurawayta, jilata. Lurawaytanwa pä phaxsi, jilata Edwin. Ya. Uka lurañatakixa jumaxa payllawayapxtamti, ukay jumakich amtawayta uksan lurañxa. Uka lurawin tuqimpixa payllawayapxituwa, ukhamasti nayaxa irnaqawaytwa cinco obreros sañäni, jupanakasti discapacidad ukhamapxarakiwa. Jupanakarusti yaticht'awayaraktanwa kunamasa uka arte sañäni, uka reciclados tuqinaka kunamasa apnaqasi, kunamasa jupanakaxa lurt'ayapxaspa sañäni, ¿no? Ay, ukanakwa yaticht'awaytan jupanakaru. Kunjamänasa janira lurkasina akhama aka Che Guevara uka plaza tuqina, janira akham luraw utjkäna ukhaxa. Kunjamänasa uka plazaxa, jilata. Uka plazasti qhanpach arunxa wali asxaratänwa. Uka plazasti ch'usaki, jan kunani, aka castellano arut sañäni desierto, ¿no? Ch'usa, laq'aki, wali llakiki, ay ukhama. Ay ukhamakinacha. Uñjawaytanwa, cambio sañäni, yaqha kastäxiwa sañäni. Ukhamay. Uñjasktan uka tuqinsa. Ukhamaxa jichhax. Así es ahora, actualmente, la plaza de Che Guevara de la ciudad de El Alto. Ukhamaxa, jilata. Ay, ukham sutincht'. El fuente de los deseos, sarakiwa markachirinakax sutincht'awayxapxi. Ukhamay. Aka lurañatakixa, kunakasti yänak sumax aptawaytaxa. ¿Qué materiales has utilizado para hacer este arte, hermano? Aka lurt'awinxa utilizawaytanwa uka plásticos, vidrios, estucos, cementos en desechos, sañan ukanaka. Taqi tuqinakata pallthapt'awaytanxa, janiw llantas sañan aka Ciudad del Alto, uka llantanakax basura tuqinakan jaqt'ataxi, uksanakata, kaysa Combay tuqitsa apaniwayraktan, uka Combay. Phukhunak sañan. Kunakasti apaniwayta, kuna alinaks. Uka jawaq'ulla sataw, cactus, phukhunaka, lawanaka sañan, ukanakpi apaniwaytan, ¿no? Pinturas sañan, taqiku hasta pinturas, ukanakxa pallthapt'ataraki. Ukaxa janiwa demandkit financiamiento de la alcaldía, sañan. Jiwasakiw taqi tuqi pallthapt'awaytan, ¿no? Ukatsti, uka proyectoxa markachirinakaruxa sañ muntwa, ukham jaqtawayxtanxa basurero tuqinakaruxa, ukanakampixa kunayman yäninak lurt'sna. Jani ukaki kaspat, digamos, montaña Huayna Potosí, fuentes, sino kunayman yäninak lurt'sna, ¿no? Ay, con pinunsa siristwa markachirinakaru, jila kullakanakaru, cuidapxañäni, aski chuymampi uñjañäni aka pacha, aka medio ambiente. Pachamama uraqisar, ¿no? Ay, walikipuniwa jilata Beltrán, ukhamataw jupampi aka alwana aruskipt'asktan, jupaxa akhama lurt'awayatayna Altupata, Ceja patana, ukhamata jiwaki uñjasiñapataki. Janira lurkäna ukkhaxa, wali llakita, mä pampaki kaspasa, ukhamakïnaw sasinaw sawayaraki, jichhaxa wali jiwaki, jiwa uksa tuqitjamasa, walja markachirinakawa foto sañäni, jamuqa, jamuqst'ayasiñatakisa puripxaraki, jupanakasa arsuwayapxarakiw pasirinaka, list'awayatawa, wali jiwakipunixiw jichhaxa sasina jupanakaxa arst'awayapxaraki. Jilata Beltrán, aka lurañatakixa, jichhaxa kuna amtanakas utjaski, inasa yaqha lurawinak lurchïta, kawkhanakaru inasa sarawaychïta, uka tuqi arst'awayaraksna. Como que pienso nayasti trabajaskarakiyätwa yaqha municipionakana sañäni, instituciones, ay ukanakan, casas privadas, uta tuqinakana, alcaldías, sañäni, uksa tuqinakana. Aka markasa Ciudad del Alto, uksa tuqinxa, lurt'askarakiñäni mä walja proyectonaka, ¿no? Similar a Plaza del Che, sañäni, ¿no? Plazanakana, callenakana, jiwaki uñjt'añapataki, ¿no? Ukwa markachirinakax mayipxarakitu. Kamsakis sapxtam uksa tuqiru, tawaytanwa marka markachirinaka purt'anipxi, jamuqst'asiñataki, samara urunakana, jupanakax kamsapxakisa? Ya, marka markachirinakaxa, jupanakaxa yatxatawayapxatanawa aka medios de comunicación, sañäni, ¿no? Walja medios de comunicación, jupanakawa jutantawayapxi plazaru, mä entrevista naru churañataki, ukatjamawa markachirinaka wali purintanipxi, ¿no? Wali phuqha, ukhamaraki urasa jikxatasi plaza tuqinakan, ukampinsa wali jallallt'awayapxit naru, ¿no? Apoyt'awayapxitu, ukhamaraki más proyectos para El Alto sawa jupanakaxa sawayapxit, ¿no? Ukhamawa, akhama lurawimpixa sawayta jumaxa Pachamama uraqisaru arxatansina. Kamsawayasmasa marka markachirinakaru? Yamakisa Altupata markanxa, kawkharus jaqtxapxasa machakiw uka plásticos yänaka, ukatxa yaqha yänaka. Pachamama uraqisar uñjañataki jumax kamst'awayasmasa uka markachirinakaru? Ya, marka markachirinaka sawayakiristwa, jani uka plástico sañäni, uka q'añu tuqinaka jaquñäniti thakhinakaru, ¿no? Uñjasipkarakiyätwa carretera a Copacabana, ¿no? Uksatsa pallthapt'aniwapxaraktwa uka lurt'añataki, ¿no? Niya mä qawqha t'unanak apthapiwayta. Ukanxa mä 12 cubos, ay, ukha, ña, ukha sañäni, ukha pallthapt'ata, uka thakhina pallthapt'aniwaytanxa. Ukatxa llakiskañaw jilata Edwin, ¿no? Yapunakaruwa uka laylunakax tuyuwayxi, ukanakaru contaminxi. Ukhamatsti jilatanakaxa phichhapxi. Ay, uka phichhäwinak, uka contaminación sañäni, ukapi afectxi, uka kunatixa yapuchastan campona, ukanakaru, hasta uka animalitonakarusa, ukaxa afectawayxi, ukawa llakiña, ukwa nayaxa sirista jilata kullakanakaruxa, concientización sasina, ¿no? Ukhamaw jilata Beltrán, ukhamata jupampi aruskipt'askta, niyawa sawayarakistu, Pachamama uraqisar uñjapxañäni, akhama plásticos t'unanakampixa, kunayman yänakwa lurasiraksna. Reciclaje sasinaw jistan castellan arunxa. Yänakatxa yamakis jupax ukham k'achachanwinak lurt'awayatayna, aka kunatixa llantas, jan apnaqat llantanakampiw uksa tuqiruxa jupax lurawayatayna, ukhamata k'achaki uñjasiñapataki Ceja pata, Altupataxa. Jilata Beltrán, jichhakamaxa qawqha yänaks akham lurt'awaytaxa? Jani akhamayakikiti, janicha, kunayman yänaks lurt'awayarakitäta, jiwa k'achachäwinakaw, pasiri urunakanxa. Ya, uka yänakampixa, kunaymaninakwa lurt'awayaraktan, ¿no? Yaqha markanakana, ukhamaraki yaqha departamentos uksanakans lurt'awayaraktan. Aka yapuchaw tuqinakatsa, waljaniruwa yanapt'awayaraktan, ¿no? Ukata yapuchaw tuqita parlkasina, uka yänak tuqit parlkasinsti. Yapuchawixa jichha tiempoxa janiwa igualxiti nayra pachanakjama. Ukhamaxi. Por ejemplo, ch'uq satantawayañän sañänixa, ukasti janiwa achxiti nayra pachanakjama. Jichha tiempoxa uka fertilizante sañän, uka químicos, para que uno ve, ukanakampikiwa achuqawayxaraki, ¿no? Uka, sí, ukata nayaxa yatxat'awayt universidad tuqina, ukata jilata kullakanakaruxa yaticht'awayaraktuna kunayman yapuchañanaka, k'achachañanaka, yatichañanaka, achuwinaka, ukanak sañäni. Ukhama, jumax yamakisa, Larecaja markanxa, achunak achuyirïstaxay. Combaya markatataxa, janich jilata? Combaya markatata jumasa, nayasa, ukhamaraki. Aka phaxsinxa Combaya markaxa mä marwa phuqhantawayani. Aruntawayañäni jilata Beltrán, jumax Cosimani markatjama, nayax Villiraya markatjama, aruntañäni quinta sección Combaya, provincia Larecaja, aka markaru aruntawayañäni jilata. Jisa, jilata Edwin, aka 21 de febrero ukhawa phuqt'asiwayki 31 años sañäni ukha yuriri. Combaya markaxa creasiwayiwa en 1989, ukha maranakan creasiwayi, ¿no? Entonces, Combaya markasti kimsa pisos ecológicos sañäni. Ukhamay. Uka thaya, junt'u, llaphi, ukhama, ¿no? Llaphi, ay, hasta ch'uñu lurt'apsna, hasta se puedes comer manq'asis más chirimoya sañäni, ¿no? Muxsa achunak sañäni. Ukhama, Combaya marka. Beltrán. Wali jiwakipuni Combaya marka, Cosimani markar aruntawayarakiñäni. Cosimani markaru aruntawayarakirista aka alwa tuqina. Ay, ukhamasti jilat kullakanaka jupanakasti yapumpi uywampi sarnaqasipxi willjtata, hasta jayp'ukama, ay, ukhama jupanakax sarnaqi, wali k'uchiki, horasax llakitaraki, ay, ukhama campona jupanakax jakasiraki. Ukhamaw jilata Beltrán, ukhamatawa aka alwara jupampi aruskipt'awaytan, jupasa aka municipio de Combaya markar aruntawayarakiwa, arunt'añäni, nasa arunt'awañ munaraktwa. Aka comunidad Villiraya, Cochipata, Waychu, Cosimani, ukatxa Pusapusa, juk'ampi markarakaya utjixa, jumanakaw jila kullakanaka, Identidades. Bolivia TV tuqitpacha arunt'aritapxta, ukhamata, ukham arunakampi aka wakichäwi tukuyawayañäni, jikisiñkamaya jilata Beltrán. Jikisiñkama jilata Edwin, nayraqataru sarant'askakim, p'iqichaskakim sañäni aka Identidades uka sartawimpi. Jallalla, ukham arunakamp tukuyawayañäni, jikisiñkamaya.